በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ዜማ ዘማሕሌተ ጽጌ ክፍል 1። ኀለፈ ክረምት ቆመ በረከት። ተሠርገወት ምድር በስነ ጽጌያት። ለመርዓዊሃ ትብሎ መርዓት ወልድ እኁየ ወረደ ውስተ ገነት። ጽጌ አስተርአየ ሠሪጾ እምዐጽሙ። ለዘአምኃኪ ጽጌ ለገብርኤል ምስለ ሰላሙ። ወበእንተዝ ማርያም ሶበ ሐወዘኒ መዓዛ ጣዕሙ። ለተአምርኪ አኀሊ እሙ። ማሕሌተ ጽጌ ዘይሰመይ ስሙ። ሰላምኪ ማርያም አብቈለት ዕፀ ትእምርት። ወአውፅአ ጽጌ በአፈ ምውት። መሀርኪያ ፍቅረ ዚአኪ ለአሐቲ ብእሲት። እንዘ ትብሊ ኢታጐጕኢ አንብቦተ ዛቲ ጸሎት። እስመ ትኤድመኒ ሊተ እምኵሉ ስብሐት። አሐዱ ብእሲ ገዳመ ዘወፈረ። ጊዜ ያነብብ ሰላመኪ በከመ ያለምድ ወትረ። ንግሥተ ሰማይ ማርያም ወሪደኪ ምድረ። እንዘ ትነሥኢ እምአፉሁ ጽጌረዳ ስብሐት ሥሙረ። ተአምረኪ ዘርእየ አንከረ። አእሚርየ ማርያም ከመ ዘልፈ ታፈቅሪ። ሰላመ መልአክ ለኪ እንተ ጽጌረዳ ትፈሪ። ሰላመ መልአክ ለኪ እንተ ጽጌረዳ ትፈሪ። ለለ አማኅኩኪ ባቲ ከመ ገብርኤል አብሳሪ። አፈዋተ ጽጌ እምልሳንየ ትእርሪ። ትእምርቶ ለሠናይትኪ ምስሌየ ግበሪ። ኢየኀፍር ቀዊመ ቅድመ ሥዕልኪ። ኢየኀፍር ቀዊመን የመሰለ በላይ ቤት ይቀይራል ዜማው ማለት ነው። ኢየኀፍር ቀዊመ ቅድመ ሥዕልኪ ያለውን ኢየኀፍር ቀዊመ ቅድመ ሥዕልኪ ወርኀ ጽጌረዳ አመ ኀልቀ። ዘኢየኀልቅ ስብሐተ እንዘ እሴብሐኪ ጥቀ። ተአምርኪ ማርያም ከመ አጠየቀ። ጸውዖ ስምኪ ያነሥእ ዘወድቀ። ኃጥአኒ ይሬሲ ጻድቀ። ዕለተ ፍቅርኪ ማርያም ውስተ ልብየ አስተንፈሰ። ወጽላሎተ ስንኪ ጽጌ በኅሊናየ ተሐውሰ። ተአምረኪ እዜኑ ወስብሐተኪ ሐዲሰ። እምከናፍርኪ እለ ተመልአ መንፈሰ። በከናፍርየ ከዐዊ ሞገሰ። በከናፍርየ ከዐዊ ሞገሰ። ከመ ፍሕሶ ቀይሕ ከናፍርኪ ጽጌ። ስውጠ ስርናይ ከርሥኪ ወሕጹር በጽጌ። ትእምርተ ሕይወትየ ድንግል ወዘጕንደ መንግሥት ጽጌ። በማሕሌተ ጽጌ እዌድሰኪ ለጽጌ። ተቀጺልየ ዘንጽሕኪ ጽጌ። ይውኅዝ ሐሊበ ትእምርት እምአስናንኪ ጸዓድው። እምከናፍርኪኒ ጸቃውዐ መዓር ቅድው። ማርያም ጽጌ ዘእብሬትኪ መጸው። አምዕዚ ጺአትየ በዘዚአኪ አፈው። ወቀስሚ ልስሐትየ በፍቅርኪ ፄው። ስነ መላትሕኪ ማርያም ከመ ጽጌ ሮማን አቅየሐይሐ። ወወደየ ሊተ ውስተ ልብየ ፍሥሐ። እምፍሬ ስርናይ ወወይን ፍሬ ተአምርኪ በዝኀ። ወጰራቅሊጦስ ማዕነቅ በአፉየ ከልሐ። ጊዜ ገሚድ እንዘ ይብል በጽሐ። ገነተኪ ነፍሐ ነፋሰ መዓዛ ዘደቡብ። አፈወ ስብሐትኪ የሐዝ በአፈ ጽጉያን ሕዝብ። ንዒ ንዒ ድንግለ እስራኤል ጠባብ። ንዒ ንዒ ድንግለ እስራኤል ጠባብ ለተአምርኪ ኀበ ይትገበር ከብካብ እንዘ ሥዕለኪ ይጼልል ኪሩብ። ናሁ ጸገየ ወወሀበ መዓዛ ተአምርኪ ናርዶስ ለቤተ ክርስቲያን ዘይሔውዛ፤ እንዘ ታረውጽኒ ቦቱ ማርያም ፍኖተ ቤዛ፤ አጕይኒ ከመ ወይጠል ወከመ ኀየል ወሬዛ፤ እምገጸ ኃጢአት እኅተ አርዌ ዘይቀትል ሕምዛ። አብኡኒ ቤተ ወይን ገብሩ ላዕሌየ ፍቅረ፤ ተአምርኪ ድንግል ወስብሐትኪ ኅቡረ፤ አባለ ጽጌኪ መርዓት እንዘ ትገብር ተዝካረ፤ ትቤ አጽንዑኒ በዕፍረት ምዕረ፤ ወሰደቁኒ በአክዋል ድኅረ። ተንሥኢ ዖፈ ገነት እምአድባረ ከርቤ ወዓልው፤ ወሐውጺ ቤተ ክርስቲያን እንተ መሳክው፤ ርግበ ተነብዮ ማርያም ተአምርኪ ፍትው፤ ክንፍኪ ርሱይ በጽጌ ብሩር ጽድው፤ ወበጽጌ ወርቅ ሐመልሚል ገቦኪ ሥርግው። ከመ ይትፌሣሕ መርዓዊ ውስተ ገነቱ ዘወረደ፤ ጽጌያተ ይርአይ በጊዜ ፈቀደ፤ በተአምርኪ ድንግል እትፌሣሕ ፈድፋደ፤ ዘያቀልል እምኃጥኣን ጾረ ሐዘን ክቡደ፤ እስመ እምኔኪ ፍሥሐ ተወልደ። ኦ ሰላመ ሰጣዊት ዘትሔውጺ እምርሑቅ፤ ወትትረአዪ ለኵሉ በደብረ ምጥማቅ፤ ተፈሥሒ ድንግል ዘገዳመ ጽጌ ማዕነቅ፤ እስመ ተሰምዐ በምድርነ ቃለ ተአምርኪ ጽድቅ፤ ለአድኅኖ ኃጥእ ዘይበቍዕ እምብሩር ወወርቅ። በጌጋየ አዳም ወሔዋን። ማብራሪያ፣ በጌጋየ አዳምን የመሰሉ በላይ ቤት የሚቀይሩ በጎንደር ስምንት ናቸው። እነሱም አንደኛ በጌጋየ አዳም ነው። የመጀመሪያው በጌጋየ አዳም ወሔዋን፣ ሁለተኛ እምገነተ መጽሐፍ እቀስም፣ ሶስተኛ ለንጉሠ ነገሥት ሰሎሞን፣ አራተኛ በኵናተ እሳት ዘይነድድ፣ አምስተኛ ሰዊተ ሥርናዩ ለታዴዎስ፣ ስድስተኛ እንበይነ አውሎጊስ፣ ሰባተኛ በኢትዮጵያ ወግብጽ፣ ስምንተኛ እምጌቴሴማኒ ፈለሰት ናቸው። የእነዚህም ጩኸታቸው በጌጋየ አዳም ወሔዋን እምገነተ መጽሐፍ እቀስም ለንጉሠ ነገሥት ሰሎሞን በኵናተ እሳት ዘይነድድ። ሰዊተ ስርናዩ ለታድየዎስ። እንበይነ አውሎጊስ በኢትዮጵያ እምጌቴሴማኒ ፈለሰት። እነዚህን ይመስላሉ። ወደፊት ያሉት ቀለማቶች አንድ ናቸው፣ እንደታች ቤቱ ማለት ነው። እነዚህ ግን ይለያሉ። ከስምንቶቹ ውጭ አንድ ነው ማለት ነው። እነዚህን የመሰለ ቢገኝ እንደዛኛው ነው የሚጮህ እንጂ እንደነዚህ አይጮህም። እነዚህ ብቻ ናቸው። በጌጋየ አዳም ወሔዋን በሚለው ነው የሚጮሁ ማለት ነው። ሌላ ቢገኝ እነዚህን የመሰለ ለምሳሌ ክበበ ጌራ ወርቅ አለ። ክበበ ጌራ ወርቅ ጽሩይ፣ እንደዚህ አይነቱ አሁን ክበበ ጌራ ወርቅ የሚሉም ስላሉ እነዚህ ብቻ ናቸው፣ ስምንቶቹ ብቻ ናቸው ዜማቸው የሚቀይረው። በጌጋየ አዳም ወሔዋን ሱራፊ ዘዐጸዋ እንበለ ጽጌኪ መኑ ለአንቀጸ ገነት ዘአርኀዋ። ተፈሥሒ ድንግል መያጢተ አዳም እምፄዋ ለተአምርኪ ውስተ ምድረ ጽጌ አቲዋ። ማብራሪያ፣ ይቅርታ፣ እነዚህን የመሰለ አልፈን ከሆነ እዚህ ላይ አብራራ። ውስተ ምድረ ጽጌ አቲዋ ያለውን በታች ቤት፣ በላይ ቤት ውስተ ምድረ ጽጌ አቲዋ ነው የሚል፣ አንድ ነው። እንደዚህ አይነት ከመጣ ሁሉም አንድ ነው ማለት ነው። በተአምርኪ ውስተ ምድረ ጽጌ አቲዋ ከመ ጣዕዋ አንፈርዐጸት ሔዋ። ተፈሥሒ ድንግል እንተ ኢተአምሪ ብእሴ ዘጸገይኪ ለነ አሐደ እምነ ሥላሴ እንዘ ትዘብጥ ከበሮ ቅድመ አእላፈ ኤፍሬም ወምናሴ ለተአምርኪ ትነግር ውዳሴ፣ ላይ ቤት ትነግር ውዳሴ፣ ማርያም እኅቱ ለሙሴ። ተፈሥሒ ባሕታዊት እንተ ኃጣእኪ መምሰለ እስመ ተአምርኪ ኮነ ለነፍሰ ኃጥኣን ሣህለ። ሰማይ ለኪ ማርያም ይዌድሰኪ ልዑለ ምድርኒ ትገብር በዓለ ጽጌ ፍቅርኪ ረሲያ አክሊለ። ቀስተ ደመና ማርያም ትእምርተ ኪዳኑ ለኖኅ። ትምህርተ የሚል የለውም። ከጽጌ ውስጥ ትእምርተ ነው እንጂ ትምህርተ የሚል አይገኝም ማለት ነው። የለም። ትእምርተ ኪዳኑ ለኖኅ ዘእግዚአብሔር ሤመኪ ለተዝካረ ምሕረት ወፍትሕ ህየንተ ቀሠፋ ለምድር ወአማሰና በአይኅ በእንቲአኪ አሰርገዋ በጽጌ ኩሉ አቅማህ ከመ በከዋክብት አሰርገዎ ለሰማይ ስፉህ። ዘብኪ ተባረኩ ወተቀደሱ አሕዛብ ትእምርተ ግዝረቱ ወዘርኡ ለአብርሃም አብ ጽጌ ድንግልናኪ በግ ለቤዛ ይስሐቅ ውሁ ማርያም ዕፀ ሳቤቅ ወምስራቅ ዘያዕቆብ ወላዲቱ ለስርግው ኮከብ። በከመ ይቤ መጽሐፍ ማእከለ ፈጣሪ ወፍጡራን ለዕረፍት ዘኮንኪ ትእምርተ ኪዳን፣ ትእምርተ ኪዳን። ሰንበተ ሰንበታት ማርያም ዕለተ ብርሃን ብኪ ይትፌስሑ ዘገነተ ጽጌ ጻድቃን ወብኪ ይወፅኡ ኃጥአን እምደይን። ሰመዩኪ ነቢያት እለ ርእዩ ህቡአተ ገነተ ጽጌ እጹተ ወኆኅተ ምስራቅ ህትምተ እግዚአብሔር ወሃበ ለቤተ ዳዊት ትእምርተ። ከመ ትጸንሲ ድንግል ወትወልዲ ሕይወተ ኢሳይያስኒ፣ ኢሳይያስኒ ነገረ ክሱተ። ተአምርኪ ማርያም ተሰብከ በኦሪት አመ ተሰንአ አውኪጳጦስ ምስለ መለኮት ዘርእየኪ ሙሴ ሊቀ ነቢያት ጸልልኒ በአዕጹቅኪ ሐመልሚል ዕፀት። ሶከ ኃጢአትየ ያውኢ፣ ሶከ ኃጢአትየ ያውኢ ጽጌኪ እሳት። ሶከ ኃጢአትየ ያውኢ ጽጌኪ እሳት። በትረ አሮን ማርያም ዘሰረጽኪ እንበለ ተክል ወጸገይኪ ጽጌ ተአምር በይተሰቅዮ ማይ ወጠል። ወበእንተዝ ያሬድ ማርኢረ ቃል ምስለ ሱራፌል ይውየድሰኪ ወይብል ሐጹር የአውዳ ወጽጌረዳ በትእምርተ መስቀል። ስንኪ ጸገየ በልብሰ አሮን ካህን ወፈረየ ወርቀ አምሳለ ሮማን በተአምርኪ ድንግል ዘጸገየቶ መካን። ወርቅሰ ጸናጽልኪ አማን ጥዑመ ገድል ፊቅጦር እምወይን። ማእረረ ትንቢት ማርያም ዘመነ ጽጌ እንግዳ ወዘመነ ፍሬ ጽጋብ ዘአመተ ረሃብ ፍዳ። ብኪ ተአምረ ዘይቤ ኢዩኤል ነቢየ ኤልዳ ያንጸፈጽፍ እማድባሪሁ ወእማውግሪሁ። ያንጸፈጽፍ እማድባሪሁ ወእማውግሪሁ ለይሁዳ ጸቃ ወአመአር ቅድው ወሃሊብ ጸዓዳ። ዘካርያስ ርእየ ለወርሃ ሳባጥ በሰርቁ ተአምረ ኪለ ዘይት ማእከለ ክልኤ አዕጹቁ። ማርያም ጽዮን ለብርሃን ተቅዋመ ወርቁ። ዕዝራኒ በገዳም አመ ወዐለ ውዱቁ፣ አመ ወዐለ ውዱቁ። ያው ይሄን የመሰለ እንግዲህ በላይ ቤት አንድ ስለሆነ እዚህ በኋላ ላልለው እችላለሁ። አመ ወአለ ውዱቁ ለህብረ ገጽኪ ጽጌ ሀተ ወመብረቁ። ብፁዓን ኃጥአን እለ ተአምረኪ ተወከሉ እምጻድቅ እስጢፋ ዘይትሜካ በጻማ ገድሉ እንበሌኪ ድንግል ለጽጌ መለኮት አባሉ ህድይሰ አድኅኖተ ዓለም ኩሉ አድኅኖ ነፍሶሙ እምኩነኔ ነቢያት ኢክህሉ። ፍቅረ መኑ እምሰማይ ለእግዚአብሔር ሰሃቦ ወአውረዶ ውስተ ምድር እስከ ነለሞት አቅረቦ እንበለ ፍቅርኪ ጽጌ ስነ አምሳል ዘአልቦ ብፁዕ ዘንተ ሀልዮ ወዘንተ አቂቦ ለተአምርኪ ማርያም ዘየአምር የብቦ። ወይን ወማህሌት ያስተፍየስሁ አልባበ ወእምክልኤሆሙሰ ነጊረ ስብሐትኪ ካዕበ ከናፍር የድንግል እንተ አልብኪ ሰብሳበ ይሰብሐ ተአምረኪ አስተጥኢሞ ንባበ እምጽጌ አጥባትኪ እሙ ቅብኢዮን ሀሊበ። ሐዋዝ በቤተ ስታይ መዝሙረ ማህሌት ወመሰንቆ። ወእምኔሆሙ አዳም ሰሚዐ ውዳሴኪ ለዘተዐውቆ ማርያም ለኃጥእ ዘጸገይኪ ጽድቆ። መንክር ተአምርኪ ወነፍስየ ጥቀ ትጤይቆ መብዝኅቶሰ ለጽሒፍ ኢይክል ኆልቆ። መንክር ተአምርኪ የሚሉም አሉ። በዋነኝነት ግን መንክር ተአምርኪ ወነፍስየ ጥቀ ትጤይቆ መብዝኅቶሰ ለጽሒፍ ኢይክል ኆልቆ። ለዘኢይሰቲ ወይነ ምንትኑ ሕይወቱ ሲራክ ይቤ እስመ ትፍሥሕተ ልብ ውእቱ ተአምረኪ ማርያም ዘይጥዕም እምነ ዝንቱ ወስብሐተ ፍቅርኪ ጽጌ ዘያስተፌሥሕ ርእየቱ ለዘያስተሐቅር በመንኖ ሕይወት አልቦቱ። እስከ መነነቶ ሜልኮል ቅድመ ታቦተ ሕግ ከመ ዘፈነ ንጉሠ እስራኤል ኪያኪ ዘጸገየ ሥነ ቅድመ ገጸ ሥዕልኪ ድንግል እዘፍን አነ ዘይሜንን ተአምረኪ ወስብሐተኪ ቍርባነ በኀበ መላእክት ወሰብእ ለይኩን ምኑነ። በኵናተ እሳት ዘይነድድ። ያው የእነዚህ አመል በጌጋየ አዳም ላይ ስለተባለ ታች ቤቱን ብቻ ነው የምንለው። በኵናተ እሳት ዘይነድድ ዘየዐቅበኪ ሱራፊ ወአጼነወ መዓዛኪ ሄኖክ ጸሐፊ ጽጌ ዕፀ ገነት ማርያም ዘኢትትነገፊ። እሴብሕ ተአምረኪ በእደ መልአከ ኃይል ሰያፊ አርእስተ ፀርየ ከመ ጽጌ ፍጡነ ግድፊ። ከመ ይትፌሣሕ ጻድቅ ሶበ ይሬኢ በቀለ በተበቅሎ ፀር አርእዪ ዘተአምርኪ ኃይለ እፎ የሐዩ እመ አምላክ እንተ ኪያኪ ጸአለ አኮኑ በፍትሐ ጽጌኪ ይሙት ተብህለ ላዕለ አቡሁ ወእሙ ዘአሕሠመ ቃለ። አርምሞትኪ ማርያም ኀለፈ እምአንክሮ እስከ ንሬኢ ሕዝብኪ ለተአምርኪ ግብሮ። ገነትኪ ትጽጊ ሰላመ ወተፋቅሮ እለ ያማስኑ ለዐጸደ ወይንነ ወፍሮ ቈናጽለ ንኡሳነ አፍጥኒ አሥግሮ። ምስጢረ መንግሥት ሠናይ ለኀቢእ ምስጢረ መንግሥት ሠናይ ለኀቢእ ወግብረ ጽጌኪ በክብር ለከሢት ሩፋኤል መልአክ በከመ ይቤሎ ለጦቢት። ተአምረኪ ማርያም ለዘየኀብእ ስሑት ትኅብኦ ምድር ሕያዎ እስመ አኀዞ ቅንአት በከመ ኀብአቶ ለዳታን ትካት። ዘሰ ይብል አፈቅረኪ ዘሰ ይብል አፈቅረኪ ወኢያፈቅር ተአምረኪ ክርስቲያናዊ ኢክርስቱን ውእቱ አይሁዳዊ ወሠርፀ እስጢፋ ሐሳዊ አንሰ እቤ በማኅሌተ ሰሎሞን ወልደ ሰንቃዊ አፈቅሮ ለፍግዕኪ አፈቅሮ ለፍግዕኪ ወለተ ይሁዳ ወሌዊ ከመ መርዓቶ ያፈቅር ጽጌኪ መርዓዊ። እምደቂቀ ሕዝብኪ አነ እንዘ ነዳይ ወአባሲ በብዕለ ዚአኪ ድንግል እትሜካሕ ከመ ነጋሢ ወበጽድቅኪ እትፌሣሕ ከመ ጻድቅ ብእሲ። ወበጽድቅኪ እትፌሣሕ ከመ ጻድቅ ብእሲ፤ እስመ ብየ ተአምርኪ ጌጋየ ኃጥኣን ደምሳሲ፤ ወመዝገበ ብዕል ጽጌኪ ለኵሉ ዘይሴሲ። ጼነወኒ ተአምርኪ ሶበ ይነፍሑ ነፋሳት፤ ከመ ጼና ገነት ዘይጼኑ እምርኁቅ ፍኖት፤ መዓዛ አፈዋት ማርያም ወጽጌ መንግሥት ቡርክት፤ ጽጌ ጽጌ ዘሰሎሞን ወዳዊት፤ ጽጌ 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 አሮን ዘክህነት። ተአምረ ትፍሥሕት ማርያም ጽጌ ተድላ ወፍግዓ፤ መዓዛ ስብሐትኪ ምድረ ወሰማያተ መልአ፤ በማሕሌተ ፍቅርኪ እማ አቅንትኒ ጽንዐ፤ በመኃልይኪ ይነሥእ ዘሞአ፤ መጽሐፈ ብርሃናዊ ወመና ኅቡአ። እንበለ ትሣረር ምድረ ገነት ወሥነ ጽጌያት ያስተርኢ፤ በሕሊና ሥሉስ ዘሀሎ ተአምርኪ በቋዒ፤ ኦ መዋኢት እመ አምላክ መዋኢ፤ ንዒ ንዒ እምርእሰ ኤርሞን ንዒ፤ ከመ ትንሥቲዮ ለጸላኢ ሕዝበኪ ገፋዒ። ጸጊየ ሣዕር ዘኪሩቤል ልሳነ፤ ተአምረኪ በነጊር እመ ኢፈጸምኩ አነ፤ ባሕቱ አአኵት ማርያም ዘጾረተኪ ማሕፀነ፤ እንዘ ሀለወት ፀኒሳ ኪያኪ ርጢነ፤ ለእለ ገሰስዋ ላቲ ትፌውስ ዱያነ። ሚ ቡርክት ወቅድስት ይእቲ፤ ሰዓተ ትፍሥሕት ሐና ዘጸገየተኪ ባቲ፤ ወፈረየኪ ለሕይወት ኢያቄም መዋቲ፤ እሴብሕ ተአምረኪ ርግብየ አሐቲ፤ መድኃኒተ ኵሉ ዓለም እስመ ኮንኪ አንቲ። ፅንሰትኪ መርዓ አረጊት ወለአረጋዊ ከብካቡ፤ እንተ ተሐደሰ ብኪ ለእግዚአብሔር ውርዙተ ሕዝቡ፤ አመረ ለኪ ማርያም ማሕሌተ ጽጌ ያንብቡ፤ ዘይቤ ኪያኪ ፍሬ ጸጋ አውያን ሐንበቡ፤ ወእንጐታት መዓዛ ወሀቡ። ለንጉሠ ነገሥት ሰሎሞን ከመ ተፈሥሐ ልቡ፤ በዕለተ ወፃእኪ መርዓት ለአንበሳ ትንቢት እምግቡ፤ ማእከለ ማኅበር ፍሡሓን ተአምረኪ ዘይነቡ፤ እዜምር ለኪ ጽጌ ሐና ወፍኖተ ነፈርዓጽ እሌቡ፤ ከመ ጣዕዋ ሐሊበ ዘይጠቡ። ተፈሥሐት ምድር ወሰማይ አንፈርዐጸ፤ ዕለተ ጸገዩኪ አብላስ ወአውፅኡ ሠርጸ፤ ተአምረ ሕይወት ማርያም ዘአልብኪ ቢጸ፤ እስከ ፈርሀ መልአከ ሞት ወሰይጣን ደንገፀ፤ ዜና ልደትኪ ነጐድጓድ ውስተ ሲኦል ደምፀ። ዜና ልደትኪ ጽጌ ዘሰማዕኩ በኤፍራታ፤ ናሁ ረከብኩ በአዕዋመ ገዳም መንታ፤ ማርያም አብእኒ ለእምኪ ውሳጤ ቤታ፤ ትሕፅነኒ ለደክታምኪ በሐሊበ ክልኤ አጥባታ፤ ወበርኄ አፈው ተአምርኪ ዘሀሎ ውስቴታ። ትመስል እምኪ ማርያም ዕለተ ሣልስተ ወራብዕተ፤ ዘወለደት ጽጌ ወፀሐየ ዓለም ብርህተ፤ ወካዕበ ትመስል ሳብዕተ ዕለተ፤ እስመ ፈረየት ኪያኪ ተአምረ ግዕዛን ሰንበተ፤ ለእለ በሰማይ ወምድር ዘኮንኪ ዕረፍተ። አይኑ ዘተገብረ ፈውስ፤ እንበለ ትትወለዲ ድንግል እምቤተ ክህነት ወንግሥ፤ መድኃኔ ዓለም ኮነ ደመ ጽጌኪ ክርስቶስ፤ እሰግድ ለተአምርኪ በአብራከ ሥጋ ወነፍስ፤ በከመ ሰገደ ለወልድኪ ዮሐንስ በከርሥ።